Pamiarsa, pinaka éédan karya ngusaba desa, Desa Adat Kedonganan, Kuta Selatan, Badung, ngamargiang puncak karya nemoning tanggal 10 Oktober warsa 2024. Puncak karya kapuput olih pitung diri sulinggih. Puncak karya ngusaba desa ring Desa Adat Kedonganan sampun mamargi antar. Ring sajeroning puncak karya puniki kamargiang upacara padudusan magenah ring jaba tengah Pura Balé Agung, tur kalanturang antuk matiti mamah, makasami Ida Betara tedun, raris tedun mapaselang. Samian pelawatan Ida Betara, inggian pelawatan Ida Betara Pura Dalem, Kayangan, Prajapati, Prasanak saha samian dadia sawewengkon Desa Adat Kedonganan, kalinggihang ajebos ring Pura Balé Agung nuju Pura Desa antuk ngamargiang matiti mamah. Ring pamargin upacara inucap, pinaka cihna makasami Ida Betara tedun ring jagaté. Upacara matiti mamah raris kalanturang antuk nglaksanayang upacara ngrebek balé pedanan, pinaka cihna panugrahan saking Ida Betara Betari sané pacang kalimbakang olih bendésa adat. Risampun pamargin puncak karya raris kalanturang ring tanggal 15 Oktober antuk nglaksanayang upacara nyineb karya kadulurin antuk upacara nyenukin ka Pura Balé Agung Desa Adat Kelan. Samian pelawatan Ida Betara sané katedunang antuk ngamiletin upacara puniki nyenuk ka Pura Balé Agung Desa Adat Kelan. Selanturnyané mawali ka Pura Balé Agung Desa Adat Kedonganan. Ring tanggal 18 Oktober pacang kamargiang upacara nyegara gunung magenah ring segara Desa Adat Kedonganan. Bendésa Desa Adat Kedonganan I Wayan Merta ngwedarang pamargin upacara ngusaba desa wantah matatujon antuk nunas pabersihan tur panyucian buana agung saha buana alit. Upacara inucap kaaptiang sida ngicénin karahayuan tur karahajengan antuk widang Tri Hita Karana, sapisanan antuk nunas karahayuan jagat Desa Kedonganan, pamekasnyané mangdané sida katambakin saking sarwa pamargi kaon. Semua hal-hal yang terkait dengan, apa, hubungan masyarakat ke depan agar bisa lebih baik, kemudian segala kegiatan apapun yang dilakukan selama di desa adat ini menjadi lebih lancar. Selanturnyané desa adat niki, kita tahu Kedonganan niki dikelilingi oleh laut. Kita harapkan agar setelah upacara ini dilaksanakan, apa, hasil, ya, hasil-hasil yang bisa diperoleh dari laut niki semakin membaik sehingga bisa meningkatkan kesejahteraan masyarakat Kedonganan. Jadi intinya adalah krama Desa Adat Kedonganan, kami harapkan agar betul-betul semakin rakat hubungannya nih, semakin baik pasemetonan, sehingga kegiatan-kegiatan pembangunan sané wénten ring Desa Adat Kedonganan niki bisa semakin lancar, semakin baik jalannya, dan bisa dinikmati oleh seluruh krama Desa Adat Kedonganan. Begitu. Karya ngusaba desa puniki wantah pinaka karya ngusaba desa sané pinih kapertama sané kalaksanayang olih Desa Adat Kedonganan. Anutin awig-awig Desa Adat Kedonganan, upacara sakadi puniki pacang rajeg kamargiang nyabran 20 warsa kantos 30 warsa apisan. Sadurung puncak karya sampun kalaksanayang upacara matur piuning, nyengker desa miwah sétra, raris kalanturang antuk upacara melasti, mapapada wewalungan caru, turmaning mapapada wewalungan karya. Upacara puniki nelasang prabéa kantos 2 miliar rupiah, sané rauh saking gegira sagilik saguluk krama. Makatah pejabat taler ngrauhin karya inucap sakadi Bupati Badung, angganing Gubernur Bali, DPRD, anggota DPD RI miwah PHDI Bali. Riasa, Bali TV.